Johnny Nawal, Nafe. Ramasan ia napnapen, ia rukosikar uə naruaru. Namasanien, nokeikeien, namarinien səvəi Remetaha Iehova, mɨne tɨni Iesu Kristo, mɨne Nanumun Ikinan, ramara tuk tambam. Kurirə ikɨn, ia mi kupi kupi nəgkiariien ouihi mɨ kɨmiaha, iakokeikei mə takni irap nəghɨk, ni irap kwopun iakmukpən ikɨn, ia kwopun iakamarə ikɨn. Rosi mə nəghɨk Johnny Nawal, iakmukpən ia Isaka, fwe Whitesands. Kəni iakamarə kwopun, iakamarə mamə skul ia Talua Ministry Training Center. Ramasan pɨk, iakokeikei mə takuvehi taem ouihi məgkiari, mɨni irap nəfe nari Iərɨmənu rɨno ia nɨmruien səiou, mokeikei mə takasitu ia niram pəh ik mwi ikuvehi mɨruan Iərɨmənu. Tɨnuə ikamamu, uə ik fwe imwərɨm, uə nəfe nari ikamo, iakokeikei mə tikuvehi nəpɨn kwakwa rəha pwəh krauəgkiari, iakəgkiari mik, mɨni irap narimnari Iərɨmənu ramo ia nɨmruien səiou. Rosi mə kupən iakməreirei Iərɨmənu. Iakməreirei Iərɨmənu, məpwəh nɨrukunien mə taem riti, tɨ nəpɨn riti Iərɨmənu trakwein iou, iakuvehe iərmama səvənhi, iakuvehe iərmama səi noien wok səvənhi ia nimə əfwaki səvənhi. Mətə nəpɨn iakɨno finis ia skul, mamarə, narimnari rɨpɨk iakɨnamo. Iakɨnamo, rosi mə iakniani mə, rosi mə iakɨnamo narimnari sə rɨpkəmən mwi nəmri Iərɨmənu. Kəni iakɨrkuən mə ik mwi ikɨrkuən narimnari me samo sə rɨpkəmən mwi nəmri Iərɨmənu. Kəni mətə taem riti, nəpɨn riti Iərɨmənu rɨnakwein iou mə iou takuvehe mo iərmama səi noien wok səvənhi, nimə əfwaki səvənhi. Rɨnakwein irak ia narimnari ia nɨmruien səiou, iakatə mətə ko iapkɨni mhə mə ko mhə noien sə Iərɨmənu ramo ke nɨmruien səiou. Taem iakɨnamarə ikɨn Vila, Iərɨmənu rɨnakwein irak, mətə ko mhə rɨnakwein irak rahmen ia rɨnakwein Samuel. Mətə rɨnakwein irak ia nərəhaien. Nəpɨn Iərɨmənu rɨnakwein iou, rɨnakwein iou, iakɨnousi iərmama, iərmama səi nəfwakiien. Taem rɨmukpən mo nəfwaki raka mier. Kɨmaha, iakamən mwi kɨmaha səiou fren me, mamo narimnari rɨpɨk, mamən mhuvehe nəpɨn iakousi iərmama riti sə rɨmukpən nəfwakiien. Taem nərmama həm iakɨnousi iərmama nə, iərmama ia hospital, kəni nərmama nepwɨn həuvehe tuk iou motuhəuvehi iou mevən iou kot. Kwopun nə iakap men fwe Imota ikɨn ia Tanna. Rɨno iaknap təpə mevən ten trapel. Kəni mətə ka mə iakamarə, marə, marə, məpwəh nəfwakiien, taem iakɨno finis skul, məpwəh nəfwakiien. Səiou tata, səiou mama irau nərmama səi nəfwakiien. Mətə iou, rerɨk riani mə Iərɨmənu in rɨreirei iou. Mətə nəpɨn riti, iaknap men fwe Tanna, marə fwe imak ikɨn. Nə mo nari kuatia mwi Iərɨmənu rɨno ia nɨmruien səiou, rɨməriri iou iakousi mwi iərmama riti rɨmukpən ia nəfwakiien. Hamukpən ia nəfwakiien mhier, iakuvehi kəpier mɨrkwi, mɨrkwi. Kəpier sakarkwi menu me irə. Taem mə rahamier ia nəfwakiien iakɨrkwi. Iakɨrkwi. Iakɨrkwi raka, nə olfala kaha riti səiou rəgkiari mi iou tɨ nuvehiien wok səi nimə əfwaki, səi nimə əfwaki. Kəni taem rɨməni pehe iakəpwəh m kahar. Sə namba 4 taem irə iakətə mə iakɨno nari riti, nari asori riti. Taem nə rəfanə nə rɨno hapen ia laef səiou, səiou riti emasori rəgkiari mi iou mɨni pehe mwi nəgkiariien motɨnuə ik pəh nɨregien nəgkiariien səi Iərɨmənu, tɨ taem riti nari riti mwi tiko səim nɨmruien, tiko nə refwe. Nari riti sə ik tikem həu ermami ti trehmə. Ro nə rəgkiari mi iou mə Iərɨmənu raməgkiari mi iou mə takni pehe tuk ik mə tiakeke men ia nəfwakiien. Taem ne, iakno rerɨk mahri ma Iərɨmənu nakwenien rak. Na iakətərɨgi nəgkiariien səiam asori nə, nəmen ia nəfwakiien. So first time iakmen ia nəfwakiien, iaknam, iakmen ia nəfwakiien, həuvei ute iou rahmen ia mo takuvehi wok riti səia nəfwakiien. Ni kurira ikɨn, iakətə narimnari me Iərɨmənu ramo ia səiou nɨmɨruien, iakətə mə rɨpɨk, rɨpɨk, ko iapkɨni pam mhə. Ni Iərɨmənu ramo wok fwe ia nɨmɨruien səiou, sə iakauvehi meste mehi iou, me iakuvehe mamo skul ia taluə nəha təkuni. Iakətə mətə mə narimnari sə, kwopun Iərɨmənu nakwein iou ikɨn, u nakwein iou ikɨn, nakwein iou ia narimnari me sə nari rərəha. Rerɨk rɨmə ko mə Iərɨmənu nakwenien rak. Kəni mətə ipet nəha, mə iakəti kurira mətə narimnari sə Iərɨmənu rɨno ia səiou nɨmɨruien. Iakətə iahni mə mɨrkurən mə Iərɨmənu, in rɨpkəkwein mhə iərmama amasan. In rɨpkəkwein mhə iərmama amasan. Kəni mətə Iərɨmənu in raməkwein iərmama rəha. Iərmama sə ramo narimnari rɨpko mhə mənə nənimen. Rosi no kupwən, iakɨnamo narimnari mɨn nəha pan ko ia mo Iərɨmənu taem riti rakwein irak. Kəni iou, rosi mə iakahmen ia sin. Rosi mə iakahmen ia story sə ia prodigal son. Rɨnampen nukuren mə ruavən mo trolus. Kəni mətə Iərɨmənu rakwein irə. Kəni ipet mɨne, kɨtaha, nɨpəhrien. Sə kɨtaha kamə kupwən hama men ia nəfwakiien. Ipet i, narimnari ruvehe, narimnari rɨpɨk taon ruvehe. Kɨtaha samwen mo, kɨtaha səno was, sərkurən nari, səvən mo səruei. Kəni mətə Iərɨmənu, in rakeikei məkwein ia kɨtaha. Tɨ nua ik ikafo irə, ikafo irə. Nəfe nari rɨskai tukw ik. Mo ko ipo mo mətə Iərɨmənu rukuən noien. Rukuən noien ik. Ik ikuvehe mo iərmama səvənhi. Iərmama səvənhi mɨrkuən Iərɨmənu. Iesu Kristo, muvehi ruvehe ia səim nɨmɨruien. Kɨmirau min irauauan, nari me pam ikamo. Kəni ikətə mə nawɨnien səkɨmirau, narimnari rɨpɨk Iərɨmənu rukuən noien ia səim nɨmɨruien. Nɨpəhrien, piak, uə tata, mama, uə kitirimak. Iou iakahmen ia niram. Kupwən, iakɨnam, iakɨmərere Iərɨmənu. Kəni mətə Iərɨmənu rɨnakwein iou. Muvehi iou ikɨn rərəha ikɨn. Kəni rɨnəgkiari miou ia noien səpəmsəpə. Muvehi iou me, təkun nəha iakrukurən mə Iərɨmənu pərhien raməkwein, rɨnakwein irak. Narimnari me iakamo təkuni. Iakətə mətə mə Iərɨmənu ramasitu ia nirak, nari riti ko rɨpikion mhə tukw iou. Nɨpəhrien, təktəkun nəha, ko iapkɨni mhə mə iou iərmama atukwatukw. Nɨpəhrien mə nəpɨn, mə nəpɨn nəha ikɨn səvəi iərmama rərəha. Rauvehe ia nɨmɨruien səkɨtaha mamo mə samwei. Kəni mətə kɨtaha sərukurən iahni mə Iesu Kristo rɨməni iahni mə, tɨ nua ikukurei. Nəfe nari rɨskai, ikəres pen in, in trasitu ia niram. Ko nari riti rɨpkɨskai mhə tɨ Iərɨmənu. Iakokei mə takofnis səiou nəgkiariien, mə ik uə ik ikamarə pəku, nəfe wok ikamo, tɨ nua ik nəpɨn riti mə ikreg mə Iərɨmənu raməkwein iram. Ko ipkɨni mhə mə Iərɨmənu trakwein iram uə tikreg səvənhi calling, səvənhi nəfe nari. Rukuən nəgkiariien mi erngar resi. Rukuən nəgkiariien mi rukuən heneri raiti. Kəni mətə Iərɨmənu ramo wok ia səim nɨmɨruien. Ro pen iani iakua takɨni mwi iani mə iou iakahmen ia niram. Kəni iakokei mə takɨni mə ik, Iərɨmənu rokeikei ik. Rokeikei ik. Iesu Kristo rɨmamhə tukw ik. Iesu Kristo rɨmamhə ia kros, mamhə tukw ik, mamhə tukw iou. Taem rəghier, nten raiu tukw ik, nten raiu tukw iou. Nəfe nari, nəfe nari nəha təkuni ikətə mə ikamarə irə mə səim narəien rərəha. Iakokei mə Iərɨmənu rukuən nepehen nar amasan enjim ik, rukuən noien ik ikarə amasan, kɨmiaha səim famli. Ro pen iakokei mə takotəkni kwapin nəgkiariien masitu ia niram. Kəni pəh ikətə mwi, ikətə mwi kəni ikuvehi Iesu. Iesu Iərɨmənu səkɨtaha mehe ia rerɨm, mehe ia famli səim ia nəfe nari ikamo. Kəni taem ikuvehi Iərɨmənu, Iərɨmənu in rukuən nasituien iram narimnari rɨpɨk. Takofnis ia se, takosampam ia səiou nəgkiariien mə pəh nokeikeien səi Iərɨmənu, nəməriunien səi Iərɨmənu mɨne namasanien səvənhi ramarə tukw ik mamarə mwi tukw iou. Yumi kam lo fes blo God, yumi prea. Holi God, yu God blo mifala we yu krietem evri samting lo wol ya. Mifala i kam lo yu from we mifala i luksave lav blo yu lo mifala. Mi prea naoia, Lod Jisas, we yu save bringim mifala i kam klosap long yu from mifala i save luksave yu. Taem we mifala i priten nomo blo werem nem ya we olsem mi talem se mifala Kristin, mifala i stap giaman oltaem. Be plis Papa God, yu helpem mifala blong luksave hu nao pikinini blong yu Jisas Kraes. From tru hem nomo mifala i save gat laef. Long nem blong hem Jisas Kraes mi prea. Amen. Yu wan man we yu stap kolem yu se yu wan Kristin. Mi wante talem wan sot stori abaot long mi. Mi wan, nem blong mi Nale. Oltaem nomo mi stap talem mi wan Kristin pesen. Be fulap taem mi luk olsem nem ya hem i wan priten nem nomo long mi. Fulap taem mi talem mi mi Kristin, be wokabaot blong mi mo toktok blong mi wetem Jisas Kraes oltaem nomo mi felem. Mi go long jos long evri Sande olsem. Mi talem long ol narafala fren blong mi, mi talem se mi save man ya Jisas Kraes, o mi save God from mi stap go long jos mo mi stap prea. Be mi luk olsem ol samting ya oli giaman nomo. From wanem, long laef blong mi, mi no mekem samting we hem i tokbaot laef blong Jisas Kraes long Baebol. Mi wantem serem wan pasej long Baebol ya we hem i rili tajem laef blong mi taem we mi tingbaot laef blong woman ya. Mo olsem wan samting tu we mi luk olsem woman hem i olsem mi. Hem i rili tajem laef blong mi olsem wan Kristin woman o Kristin man. Riding ya hem i stap long Jon japta 20 veses 11 i go kasem 18. Hem i tok olsem, bae mi ridim long Inglis, be i stap long Bislama Baebol tu blong yumi long Vanuatu, yu save ridim. Long Jon japta 20 veses 11 go kasem 18 hem i talem olsem, se, Mary stood crying outside the tomb. While she was still crying, she bent over and looked into the tomb and saw two angels were dressed up in white, sitting where the body of Jesus had been, one at the head and one at the feet. "Woman, why are you crying?" they asked her. She answered, "They have taken my Lord away, and I do not know where they had put him." Then she turned around and saw Jesus standing there, but she did not know that it was Jesus. "Woman, why are you crying?" Jesus asked her. "Who is it that you are looking for?" She thought he was the gardener, so she said to him, "If you took him away, sir, tell me where you had put him, and I will go and get him." Jesus said to her, "Mary." She turned towards him and said in Hebrew, "Rabboni." This means teacher. "Do not hold on to me," she told her, "because I have not yet gone back up to the Father. But go to my brothers and tell them that I am returning to him who is my Father and their Father, my God and their God." So Mary Magdalene went and told the disciples that she had seen the Lord and related to them what he had told her. Olsem tingting we mi wantem putumaot long ples ya hem i a pretend follower of Jesus Christ. Priten man we hem i priten nomo, hem i ting se hem i wan man we i stap folem Jisas Kraes. Olsem yu bin harem finis samfala fren blong mi we oli tokbaot hao nao oli bikam Kristin. Mi tu mi kam tru long stej olsem. Hemia nao mi wantem serem long yu wanem we Kraes hem i mekem long laef blong mi. Mi lukim pasej ya hem i wan samting we hem i tijim mi wan gudfala lesen. Bifo taem we mi askem Jisas Kraes blong hem i olsem pesonal sevia blong mi, hem i from we mi luk hem i mekem mi pasem eksam blong mi. Mo wan samting tu mi luk hem i stap helpem mi long ol problems blong mi. Hemia nao mekem mi givim laef blong mi long hem. Be mi luk olsem long riding ya hem i moa deeply i bitim fasin olsem. I tru tumas taem we yumi luk se Kraes hem i helpem yumi long fisikal nid blong yumi. Hem i doesn't mean that hemia en blong hem nao o hemia nomo risen blong mi. No, hem i gat wan deeply risen blong hem we yumi sud givim fully laef blong yumi long Kraes, we yumi sud luksave se hem i save hilim spiritual nid blong yumi. And spiritual nid blong yumi ya hem i rilesensip blong yumi wetem Jisas Kraes. Yumi mas save man ya Jisas Kraes. Hemia nao hem i spiritual nid blong yumi. Yumi gat finis fisikal nid we Kraes hem i save helpem yumi long hem. Hemia nao ol stadis blong yumi. Olsem mi nao raet nao mi stap stadi long USP. Mi luk hem i helpem mi tumas long ol stadis blong mi. Hem i helpem mi tu long saed we taem we mi sik o mi askem hem blong hiling, hem i helpem mi tu. Be mi luk dipli long pasej ya olsem hem i wan samting we hilim tek pat long saed blong spiritual saed. Meri Magdalen hem i wan woman we Jisas hem i hilim hem long fisikal bodi blong hem. Rimemba hem i wan woman we hem i gat seven dimons insaed long hem. Be taem we hem i hil, hem i folem Jisas Kraes. Hem i stap folem hem, oli mekem wok blong hem, blong Jisas Kraes, blong ol man oli save hu nao Jisas Kraes. Be taem we Jisas Kraes hem i ded, hem i livim olgeta. No, mekem hem i no save we blong go nao. Mekem long Sande olsem, taem we hem i save se Jisas Kraes bambae hem i stap long grev long dei ya, hem i go wetem ol narafala woman oli go daon long grev blong hem i save putum ointment long bodi blong Jisas Kraes. Be taem we hem i go, hem i faenem se hem i no stap. Nao wanem hem i mekem? Rimemba hem i bin fisikal hil finis. Be distaem hem i go daon, hem i stap lukaotem bodi ya Jisas Kraes. Be hem i no faenem hem. Hem i krae. Sea we hem i mekem long dat taem olsem serem tias blong hem, mi mi luk olsem wan samting we hem i soem pablikli long yumi evriwan Kristin se fisikal hiling blong hem hem i no satisfae hem. I gat wan moa hiling we hem i save nidim, hemia nao spiritual hiling. So krae blong hem ya hem i soem yumi evriwan Kristin se hem i dipli nidim spiritual hiling. Hem i krae gogo, hem i faenem frut blong hem. Fesli hem i luk tufala enjel. Tufala enjel ya i tok long hem, i talem se i nogud blong hem i lukaotem man we i laef long ples blong ol ded man. Sekenli, hem i harem voes blong Jisas Kraes. Hem i singaotem hem. Wan veri impoten samting we hem i harem long ples ya, Jisas Kraes hem i talem nem blong hem, Meri. Yumi tu, spiritual hiling blong yumi tu, Jisas Kraes hem i mas singaotem nem blong yu mo nem blong mi. Hem i talem se Nale. Taem ya, taem we mi harem voes blong hem, mi save se hem i Jisas Kraes tru. Spirit blong mi hem i save kam klosap wetem blong hem. Mo hem i save openem ae blong mi spirituali blong mi save luksave hu nao Jisas Kraes. From hem i wan man we hem i fren blong yu, fren blong mi. Sapos yu Kristin, mi fren blong yu. An Jisas Kraes hem i fren blong yumitufala. Hem i save helpem yumitufala long evri situesen we yumi save fesem, sapos spirituali yumi tu hil ap wetem Spirit blong Jisas Kraes. Mi askem yu naoia, from sapos yu fisikal hiling nomo, taem ya hem i gud blong yu save dipli kam wetem mi long prea distaem blong yumi save givim hol laef blong yumi tu go long Jisas Kraes. From hem nomo i save mekem yu luksave hu nao Jisas Kraes, insted blong pritending nomo, singaotem yu wan foloa blong Jisas Kraes be yu no stap mekem stret fasin. Yumi prea. Tangkiu Jisas Kraes we yu yu gat paoa. Yu save givim spiritual eyes long mifala, mo yu save givim spiritual healing long mifala tu. Yu helpem ol frens blong mi long Vanuatu, truaot long ol grups blong luksave hu nao yu. Sapos mifala i stap priten nomo se mifala i Kristin, mifala i no save gat laef ya we yu stap promisim long mifala. Tangkiu Jisas Kraes we yu fren blong mifala tumas. Yu save insaed inwardly blong mifala, mo yu save helpem mifala blong luksave yu. Mi prea naoia long ol grups evriwan we oli stap patisipet blong helpem ol narafala frens blong oli save kam blong save yu. Olgeta tu oli save filim Holi Spirit blong yu blong givimaot toktok blong yu long ol narafala frens. Yu bringim mifala klosap long yu oltaem, Papa God, tru long San blong yu nomo, Jisas Kraes. Blesem mifala evriwan, long nem blong Jisas mi prea. Amen.